Mahiŋo Riki-riki. 'Iorana te ŋā poki ta'ato'a, ko mātou nei ko Mahiŋo Riki-riki. Hokorua mai e Vai a Hani. 'Iorana. 'E Ratiera. Hola, hola. E te ŋā poki riki-riki o Rapa Nui. Ko koa Mahiŋo Riki-riki. Niños, bienvenidos a un nuevo capítulo de Mahiŋo Riki-riki, donde vamos a aprender muchas cosas de la cultura, nos vamos a entretener. ¿Quieren verlo? ¡Sí! ¡Vamos! Hola, niños, te invitamos a vivir aventuras muy entretenidas. Hoy nos encontramos en un lugar importante de Rapa Nui. ¿Saben ustedes dónde estamos? ¡Sí! ¿Y dónde estamos? ¡En Rano Kau! Muy bien, desde aquí, el cráter de Rano Kau, uno de los volcanes que erupcionó para crear nuestra hermosa Rapa Nui. Te invitamos a aprender más sobre el firmamento, las estrellas y los astros. ¿Quieren saber más? ¡Sí! Pē ira mau 'ā, e Rati ē, i ŋaha era te rano 'i te kona nei, he tupu mai te kāiŋa nei ko Rapa Nui. 'E mai ruŋa i te kāiŋa nei ko Rapa Nui e tano nō tātou mo māta'i-ta'i. Ka piere, ka piere te hetu'u, te māhina e haka mā'eha mai ena i te pō, te ra'ā e haka mahana mai ena i a tātou, 'e mo te tātou orara'a. ¿Haŋa rō kōrua mo 'ite? ¡'Ēē! ¡Matu! Ŋā poki, ko 'ite 'ā kōrua pē nei ē: te tātou tupuna, haka tika era i te rāua vaka 'e i te rāua miro 'i roto i te vaikava a ruŋa i te hetu'u. 'E pē ira 'ā tako'a roa hōhonu te ra'ā, ararua ko te māhina, mo 'ite 'i ta'u hē tātou, 'e 'i 'āva'e hē ana 'oka te rauhuru kai. 'E te roa hōhonu tako'a, e haka tika rō 'ā te ahu ki ruŋa i te ra'ā. Niños, ¿saben ustedes que nuestros ancestros navegaban con las estrellas? Pues no tenían GPS ni celular. Y era muy importante también el sol y la luna para ubicarse en qué época estaban y cuán importante sería para la plantación. Y además, los ahu, las plataformas, estaban alineadas con los astros. Todo esto vamos a aprender en este capítulo del universo. Ŋā poki, ko tu'u 'ā tātou ki roto i te vaha o te vānaŋa 'āpī. 'I roto ka haka 'ite atu ena i te rauhuru kupu vānaŋa o ruŋa i te ao. ¿Haŋa rō kōrua mo haka roŋo? ¡Matu! Niños y niñas, llegamos a la sección de vocabulario. Hoy les enseñaremos diferentes palabras que se utilizan con el universo. ¿Quieren aprenderlas? ¡Vamos! Matamea. Planeta Marte. Hetu'u. Estrella. Raŋi. Cielo. Manu tere henua. Animales terrestres. Tumu. Árbol. Manu rere. Aves. Puhi. Soplar. ¿Ko reka atu 'ā te ŋā kupu vānaŋa nei? Ka e'a koe ki te ara ka vānaŋa. Niños, ¿qué les parecieron las palabras? Salgan a la calle y conversen con sus amigos. Ŋā poki, 'i te hora nei he oho tātou ki roto i te vaha o te hāpī. 'I roto tātou ka 'ite nei pē hē te huru o te ao 'e te rauhuru makenu ō'ona. Matu, ki oho tātou ki u'i. Niños, hemos llegado a la sección de aprendizaje. Dentro conoceremos muchos conceptos que rodean el universo. Te ao. Te ao he hakari nui-nui e tahi. 'I roto te rauhuru hakari pa he ra'ā, hetu'u, rauhuru poro henua, 'e he me'e ta'ato'a o te raŋi. Universo. Es un cuerpo de gran dimensión. En él se encuentran diferentes cuerpos, como los astros, las estrellas, los soles, los planetas y mucho más. Te ŋo'e. He nuku-nuku hetu'u, ka piere, ka piere. 'I roto tako'a te rauhuru poro, 'e 'i roto te henua 'e te ra'ā. Vía Láctea es un conjunto de millones y millones de estrellas. Dentro de ella también se encuentra nuestro sistema solar con sus planetas. Te ra'ā he hetu'u nui-nui e tahi. E ai rō 'ā te mōrī 'ana-'ana. 'Ā'ana te va'ai mai te mōrī mo tātou, 'e te haka mahana mai i te poro henua, 'e i te tētahi poro. El sol. El sol es una estrella, ¿lo sabían? De una gran dimensión. Él es el que se encarga de iluminarnos día a día y de entregarnos calor a todos los seres vivos. Te māhina, e te ŋā poki ē, he satélite o te henua. A ia e teka ena 'i roto i te 28 mahana. 'I roto i tō'ona teka, he haka take'a mai i te rauhuru māhina. Pē he māhina era ko 'Oroŋo, 'Ohiro, 'Ohotu, ko 'Omotohi. La luna. La luna es el satélite de nuestro planeta Tierra. Tarda 28 días en mostrarnos sus cuatro fases lunares: menguante, nueva, creciente y llena. Ella también nos ilumina todas las noches y está encargada del movimiento de las mareas del planeta Tierra. Te poro henua, 'i ruŋa tātou e noho nei. A ia te rahi ra'a, he vai, 75 rahi o te vai 'i ruŋa o te poro henua. Tētahi he 'ō'one 'e he mā'ea. Planeta Tierra. Es el lugar donde habitamos. Se compone de tierra, rocas y un 75% de agua. Por eso es bien conocido como planeta azul. Hemos llegado, niños, a la sección de cantos. Hoy les mostraremos un videoclip acerca de la luna y sus diferentes etapas o fases lunares. ¿Quieren oírla? Pues vamos a escucharla. Ko tu'u 'ā tātou ki roto i te vaha o te hīmene. 'I 'aŋarinā, haka tike'a atu mātou i te hīmene o ruŋa i te māhina. Tō'ona 'īŋoa ko Māhina Haumārū. ¿Haŋa rō kōrua mo māta'i-ta'i? ¡Matu tātou! O Hiro, Māhina iti-iti, ka haka, ka haka tupu-tupu. O Hotu, Māhina vāeŋa, ka oka, ka oka te kai. Māhina, mārama, o Roŋo, o Hiro ē. Māhina, mārama, o Hotu, o Motohi ē. O Motohi, māhina nui-nui, ka kato, ka kato te kai. O Roŋo, māhina vāeŋa, ka tope, ka tope-tope mai. Māhina, mārama, o Roŋo, o Hiro ē. Māhina, mārama, o Hotu, o Motohi ē. Māhina, mārama, o Roŋo, o Hiro ē. Māhina, mārama, Ŋā poki, hora nei, he uru tātou ki roto i te vaha o te 'a'amu. Te 'a'amu nei o 'aŋarinā, he 'ite tātou pē hē te 'Atua i aŋa i te ao, 'e i te rauhuru manu tere o ruŋa i te ao. Niños, hemos llegado a la sección de cuento. Hoy vamos a aprender cómo se creó el mundo. ¿Quieren verlo? ¡Vamos! Hai here rahi o te 'Atua ki te nātura, he to'o mai he aŋa i te ao. I oti era, he aŋa i te poro henua. He u'i take'o ri'a-ri'a, he aŋa i te ra'ā mo haka mahana 'e mo ai o te mōrī. He nape te 'īŋoa ko 'Ōtea. Haka topa i te mana'u, he kī: 'Ī a au he aŋa i te pō mo hokorua i te 'Ōtea. He aŋa i te pō, koia ko te māhina, mo haka mā'eha i te raŋi 'i muri i te hetu'u. He haka topa haka 'ou i tō'ona mana'u, he haka rē i te kona 'i ruŋa 'e 'i raro. He nape ki tū kona era o ruŋa, ko te raŋi. He nape ki tū kona era o raro, ko te vaikava. Mai vāeŋa tini o te vaikava i e'a mai ai te 'ō'one paka-paka. He nape ko te henua. He haka topa haka 'ou i te mana'u, he 'oka i te tiare 'e te rauhuru tumu, koia ko te rauhuru kai o ruŋa. He nehe-nehe nō. He haka punua i te rauhuru manu tere henua: manu rere, manu totoro, manu ha'ere henua 'e manu kau. ¿Mā ai ia te ao nei e hāpa'o? He to'o mai i te vai, koia ko te 'ō'one, he aŋa i te rare-rare, 'ai ka tarai i te taŋata. He puhi tū rare-rare era, he riro he taŋata ora. E ko tano mo noho hoko tahi nō. He to'o haka 'ou mai i te rare-rare, he tarai i te vi'e, he puhi, he riro he vi'e mo hokorua o te taŋata, mo hāpa'o i te ao 'e mo mo'a I te rauhuru o nō te henua. Ŋā poki, hora nei, he haka topa tā tātou mana'u, he aha tātou me'e i aŋi-aŋi o roto i te ŋā hāpī nei. Te me'e ra'e, a tātou 'i roto i te rima o te ao, 'e te ao 'i roto i te tātou rima. 'O ira ana noho tātou e 'ūmaŋa tātou mo hāpa'o i te tātou ao. E haka haumārū tātou ana noho, mo noho koa, 'e mo naho-naho tātou ana noho, koia ko te ao, e ŋā poki ē. Niños, lo más importante es que nosotros aprendamos que el mundo está en nuestras manos, el universo, y nosotros en las manos de él. Por lo tanto, nosotros tenemos que aprender a cuidarlo, a protegerlo y a vivir en paz y en armonía con el universo para poder ser felices. ¿Les parece? Ŋā poki, ko tu'u 'ā tātou ki te vaha hope'a era o te reka. ¡He nari-nari! 'I 'aŋarinā, he haka 'ite atu o ruŋa i te 'a'amu e tahi o Ra'ā, a ia e mana'u era hoko tahi nō a ia 'i ruŋa i te ao nei. Niños, llegamos a la sección más divertida de todas. Esta sí que es la más divertida. ¡Los títeres! Hoy conocerán la historia de un sol que pensaba que estaba solo en este mundo. ¿Quieren verla? ¡Vamos a divertirnos! ¿Haŋa rō kōrua mo māta'ita'i? ¡Ki oho tātou ki reka! Ko te me'e huru kē i a au e noho nei paurō te mahana. Pē nei tā'aku aŋa he haka mā'eha i te henua. He e'a au a Poike, e topa au a te viriŋa o te ra'ā. Koia ko te ve'a-ve'a, ko te mōrī, ha'umani 'ā au. E Ma'u Henua, ¿ko ŋaro'a 'ā koe i a Ra'ā e ŋuhi-ŋuhi mai era? Te parauti'a, 'ina ia kai 'ite i tō'ona pūai 'i ruŋa i te ao nei. Ko 'ite 'ā koe, mai ki hā'aura'a, ki aŋi-aŋi riva-riva ai e ia. 'Āpō, 'i te pō era 'ā, ki vari mai a ia a te pa'eŋa nei, he ohu e tāua mo vānaŋa o tātou. Ai, ko ha'umani riva-riva a au. Paurō te mahana au e e'a nei a Poike, 'ai ka topa a te ŋaro iŋa o te ra'ā. Ko rohi-rohi riva-riva a au. Ko ve'a-ve'a 'ā au. Ko tū me'e 'ā, ko tū me'e 'ā. E Ra'ā, e Ra'ā, nā 'ō koe. ¿E riva rō koe mo oho mai mo vānaŋa 'iti-'iti o tāua? ¿Ki te aha? Paurō te mahana ko tū me'e 'ā, ko tū me'e 'ā. Ko rohi-rohi 'ā au i te mōrī nei. E haŋa 'ā au mo māuru-uru atu. Paurō te mahana koe e haka mahana mai ena i a mātou. Mo ta'e va'ai mai ō'ou i te mōrī, e ko take'a e mātou te me'e nehe-nehe o roto i te vaikava, o te 'ua ana hoa mai. A koe he mata o mātou mo u'i, mo ha'ere, 'e pē ira 'ā mo te manu rere. 'E mo kore ō'ou e ko tahi ko te tumu, e ko ai te mauku mo haka nehe-nehe o te kāiŋa. Hai koe a mātou e ora-ora nei. 'Ī a au he noho, he haka topa i tō'oku mana'u i te kōrua vānaŋa ena e kī mai ena. 'Ī a au he oho, 'āpō he u'i a au pē hē tō'oku hōhonu 'i ruŋa i te henua. Tū au nei 'ō, ta'e hoko tahi nō. E hā'ū'ū rō 'ā a au mo te tumu, mo te vaikava, mo te taŋata, 'e mo te rauhuru me'e o ruŋa i te henua. 'Ai a au ka riri-riri tahaŋa nō. Hora nei ko koa 'ā a au. Māuru-uru ki a Tuku Turi, ki a Ma'u Henua, i haka 'ara mai ai tō'oku mata mo hā'ū'ū ō'oku ki te nūna'a ta'ato'a 'e ki te ao. Te ra'ā, te ra'ā, nehe-nehe. Te ra'ā, te ra'ā, Te ra'ā he ora iŋa o tātou. El sol es nuestra fuente de vida. E mo'a koe i te aŋa o te taŋata, e haka hauha'a. Debes respetar el trabajo de los demás y valorarlo también. E haka hauha'a koe i a koe mau 'ā. Debes valorarte a ti mismo como persona. ¿E koa rō 'ā koe mo e'a mai o te ra'ā? ¿Disfrutas cuando sale el sol? Ko tano 'ā te hora mo e'a ō'ou. Ya es hora de que salgas de casa y disfrutes del sol. Ŋā poki, ko mao 'ā te tātou aŋa o 'aŋarinā. Ko aŋi-aŋi 'ā e kōrua pē hē tātou ana hāpa'o i te tātou ao. 'E ka u'i, ka haka topa te mana'u, ka pāpa'i mai, 'o ka tātū, 'ai ka haka ma'u rō mai ki roto te vaha nei 'ā. Niños, hemos llegado al final de las secciones. Lo más importante es que todos aprendimos cómo debemos cuidar el universo. Y para eso, tú, en tu casa, puedes dibujar o hacer una poesía y enviarla a esta página que está acá. Ŋā poki, ko tu'u 'ā tātou ki te hope'a o te vaha nei o te tere 'ata. He māuru-uru tātou ki a Vai a Hani. ¡Māuru-uru! Ki a Ratiera. ¡Māuru-uru! Ki te ŋā poki o te Mahiŋo Riki-riki! 'Ina kōrua ko rehu mo pāpa'i mai a roto i te vaha o te Instagram 'e o te Facebook. Si te gusta el capítulo de hoy, no olvides escribirnos en nuestras páginas de Instagram y Facebook. Y nos vemos en otro capítulo de Mahiŋo Riki-riki. Niños, llegamos a la parte... A la sección. Ya, no importa. Con el mismo entusiasmo. El mismo entusiasmo. A la cuenta de... 'Ōroŋo, 'Ōhiro, 'Ōhotu, 'Ōmotohi. 'Ōroŋo, 'Ōhiro, 'Ōhotu. Hotu, 'Ōmotohi. Ya. Ka take'a mai ena i te huru o te māhina. Ko 'Ōroŋo, ko 'Ōtohu, ko 'Ōhotu. No, no puedo. Mejor di māhina y de... Nada más, y lo dejo ahí nomás. Y que... Te huru. 'Ōhiro, 'Ōhotu, 'Ōmotohi. I te huru māhina. Chao. Ya, ahí no llega, porque está tapando. Yo me voy a poner... Es que está bonito. Ya, ahí tapando el viento. Esa parte le... Para allá, entonces, más, un poquito más allá. El brazo. Allá. Ahí. Ahí, ahí, ahí. La sección de cantos. Hoy les mostraremos una canción referente a la luna. Talarachi, nadie te dijo que te movierai. Eso estaba chascarro. Ya. Hasta que llegue el viento. Hetu'u. Raŋi. Mano. Parece que me estái mirando a mí. Te está mirando acá, ya está bien. Me estái mirando a mí, va. Me estoy mirando a mí. Métete el pelo en la oreja aquí. Sí, ahí, ahí. Se te lleva para la cara. Se te lleva para la cara, ahí sí. Ahora pásatelo para el otro lado. Que pensé que me estái mirando. No, tai loco, me estái mirando a ver cómo pronuncio las palabras. Es que yo no modulo muy bien. E haka hauha'a koe i te aŋa o te taŋata. Debes valorar los... ¡Ay, una mosca! Ah, yo voy a salir con mosca. Ya, ahora sí. Ŋā poki, ko aŋi-aŋi 'ā e kōrua pē hē ana hāpa'o te ao? Pucha la... Ay, se fue el sombrero. Pero se fue ¿para dónde? Ah, para allá. Ah, se fue lejos.